Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl no Auditóriu Sosiál hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste halo doasaun raan ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Atividade doasaun raan husi Servisu Apoiu Sosiedade Sivíl no Auditoria Sosiál, SASCAS, hamutuk ho Cruz Vermelha Timor-Leste ne'e hala'o iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Tersa ne'e. Diretór Ezekutivu SASCAS, Edwin Soares Noronha, informa, atividade doasaun raan husi SASCAS ne'e hodi komemora mós aniversáriu ezisténsia SASCAS ba daruak ne'ebé sei monu iha loron 17 fulan ne'e. Nia dehan raan iha ospitál hahú menus, no pasiente barak mak loron-loron presiza raan. Tanba ne'e SASCAS apoiu CVTL halo doasaun raan ba Hospital Nasionál. Funsionáriu SASCAS ne'ebé halo doasaun raan hamutuk 38, no raan ne'ebé sira oferese liuhusi ezame da saúde. Iha fatin hanesan, Xefe Departamentu Banco de Sangue Hospital Nasionál Guido Valadares, Cláudio Júlio Quintão, informa, atividade doasaun raan, alende husi SASCAS, oferese mós husi estudante UNTL balun. Nia dehan atividade ne'e atu apoiu pasiente sira ne'ebé mak presiza tebes raan. Ba atividade ida ohin ne'e, sin, sira halo atividade doasaun raan ne'e, ita envolve husi sira SASCAS, no mós husi UNTL balun mak ne'ebé mós partisipa ne'e. Selain luar atividade raan ida ne'e, hanoin sira bele fó raan ohin, bele suporta mós stock out ida daudaun iha Banco Sangue hetan hela. I ita-nia hanoin ba atividade ida ohin bele mós apoiu ona ba pasiente balun ne'ebé presiza. Ita espera katak sira bele iha vontade di'ak para bele fó tan raan, aumenta barak liután iha atividade ida ohin. Natalina Lopes, STL News.